سندھ ہماری شان ہے، سندھ ہماری جان ہے، سندھ ہماری پہچان ہے، در حقیقت سندھ فخر پاکستان ہے۔ یہ تھی مس بختاور، جو کہ جیجل سندھ کی خصوصیات اور محرومیاں بیان کر رہی تھی۔ بقول مس بختاور کے کہ سندھ ولیوں کا مسکن، امیدوں کی دلہن اور وفاؤں کی جل ترنگ ہے۔ سندھ سچل، استاد، بیوس، اوشو اور بیدل ہے۔ مگر افسوس کہ آج کے سندھ میں پریا کماری غیر محفوظ ہے اور ہم کچھ کرنے سے قاصر ہیں۔ اس اسپیچ کے بعد اب میں اسکول کے بچوں کو دعوت دیتی ہوں کہ وہ آ کر سوشل میڈیا ٹیبلو پیش کریں۔ After the speech, I would like to invite the kids of our school for presenting a tableau on social media. Please welcome them with your clapping. Miss Alima and her team. We welcome with heart and soul Mr. Mama Abdul Ghani, who is an inspiration and a supporter of our school. Due to his financial support, we become able for arranging too many school programs. ٹیبلو کے بعد اب سندھی میں اسپیچ کے لیے تشریف لا رہی ہیں مس مسکان جدگال صاحبہ۔ Sindh is our homeland and pride. Please welcome Miss Muskan. مرندي به قوم آهي، جيئندي به قوم آهي، ڪرندي به قوم آهي، اٿندي به قوم آهي. یہ تھی مس مسکان جدگال، جو کہ سندھی زبان میں اپنے خیالات کا اظہار کر رہی تھی۔ سندھ محبتوں کی سرزمین ہے، مگر افسوس کہ آج کے یہاں جتھے ایک دوسرے پر حملہ آور ہو رہے ہیں اور قبائلی ویڑ کو فروغ دے رہے ہیں اور ریاستی خاموشی مایوس کن ہے۔ ہم فخر کیا کرتے تھے اپنی مہمان نوازی پر، مگر آج ہم قبائلی ویڑ میں اتنے گر چکے ہیں کہ لاشوں کے لیے بھی پیسے اور تاوان کی ڈیمانڈ کرتے ہیں۔ شہید بہرام، ہم شرمندہ ہیں۔ ہم فخر کیا کرتے تھے سندھ کی رواداری اور بردباری پر، مگر آج کے سندھ میں لب کشائی ناقابل معافی جرم بن چکی ہے، جس کی سزا سندھ کے بہادر سپوت نصر اللہ گڈانی کو دی گئی۔ شہید نصر اللہ، ہم شرمندہ ہیں۔ After the speech of Miss Muskan, I would like to invite Miss Aisha Atta and her team for tableau on Palestine. Please welcome them with your clapping. It was a beautiful tableau presented by our kids. Kids were amazing and gorgeous. May God bless you. ہماری دعا ہے کہ اللہ غیب سے مظلوم فلسطینیوں کی مدد کر سکے۔ مسلم ورلڈ میں ہمیں ایسی کوئی قیادت نہیں دکھ رہی جو کہ فلسطین کی مدد کر سکے۔ This program shows that we students are very talented. We need your moral support. If you support us, we will be the future of nation. بلوچی مئے شہدی زبانے، دنیائے درائیں چکاں اے حق حاصلے کہ آ وتی مادری زبان ءِ تہا بنیادی تعلیم حاصل بکناں۔ بلے افسوس کہ ما بلوچ کہ سندھ و پنجاب ءِ تہا جاہمنندیں، مارا مئے اے حق دئیگ نہ بئیگی۔ افسوس، نی شمے دیما بانک مہلب کئیت و بلوچی تہا وتی حیالاں درشان کن۔ گوں شمے چاپاں بانک مہلب بلوچ۔ We cordially welcome Mr. Yaqub for his kind arrival. Your presence is a moral support for us. Welcome, sir, with heart and soul. Thank you, sir. اے دور وانگ و زانگ دہاریں، اگاں ما بہ وانیں گڑا ما مئے قوم ءِ راہشونی ءَ کت کنیں، انچو کہ بانک سمی دین و بانک مہرنگ مئے راہشونی ءَ کنگ ءَ انت۔ She was Miss Mehlab Baloch, who was urging us to get education and becoming a leader and role model for our nation, like Sammi Deen and Mahrang Baloch. May God bless you, dear. اب آپ کے سامنے ہمارے اسکول کے بچے اللہ اکبر ٹیبلو پیش کرنے جا رہے ہیں۔ آپ کی تالیوں میں مس صغرا اور اس کی ٹیم۔ Please welcome Miss Sugra and her team with your clapping. جہاد کے لفظی معنی ہے کوشش کرنا۔ آئیے ہم سب مل کر معاشرے میں موجود برائیوں کے خلاف جہاد کریں۔ آئیے ہم سب مل کر تعلیمی بہتری کے لیے جہاد کریں۔ آئیے ہم سب مل کر شر پسندوں کے خلاف جہاد کریں۔ آئیے مل کر جہاد کی درست تشریح اور اہمیت کو سمجھیں۔ یہ تھی ہمارے اسکول کی بچیاں جو کہ ٹیبلو پیش کر رہی تھی۔ Last but not least, for the last speech, I would like to invite Miss Aisha Atta. Please welcome her on the stage with your clapping. پروگرام کے آخر میں اب آپ کے سامنے اسپیچ کے لیے آ رہی ہیں مس عائشہ عطا۔ آپ کی تالیوں۔ ہم بچے نہایت خوش قسمت ہیں کہ ہمارے معززین نے ہر دور میں نہ صرف ہماری حوصلہ افزائی کی ہے، بلکہ ہمارے پروگراموں میں شرکت کر کے اپنی سماجی ذمہ داریاں بخوبی ادا کیے ہیں۔ پروگرام کے اختتام پر ہمارے معززین اپنے خیالات کا اظہار کریں گے اور اپنے مفید مشوروں سے ہمیں مستفید کریں گے۔ سب سے پہلے میں دعوت خطاب دیتی ہوں جناب داد کریم بلوچ صاحب کو، جو کہ ہمارے ضلع کونسل کے رکن ہیں۔ ہمیں داد کریم بلوچ صاحب سے بہت امیدیں وابستہ ہے۔ امید ہے کہ داد کریم بلوچ صاحب ضلع کونسل سے ہمارے اسکول کو ڈیجیٹلائز کرنے میں تعاون کریں گے۔ آپ کے تالیوں میں جناب داد کریم بلوچ صاحب۔ اب آپ کے سامنے اپنے خیالات کا اظہار کرنے کے لیے آ رہے ہیں سر سلیمان، ٹی ای او گڈاپ۔ Please welcome Sir Suleman, TEO Gadap. Clapping please. فرد سے معاشرہ بنتا ہے اور کردار معاشرے کو درست سمت دکھاتے ہیں۔ کردار اگر پازیٹیو اور کوآپریٹو ہوتے ہیں تو ایسے مجالس سجائے جاتے ہیں۔ اب میں ایسے شخص کو دعوت کلام دے رہی ہوں کہ جس نے ہر پروگرام میں ہماری مالی و اخلاقی تعاون کی، جس کے بدولت ہمارا یہ اسکول بہت سارے پروگرام بخوبی سر انجام دے چکا ہے، جس نے ہمیشہ معاشرے کو درست سمت دینے کی کوشش کی۔ اب میں ایسے شخص کو دعوت کلام دے رہی ہوں جو کہ ہم سب بچوں کے ماما کہلاتے ہیں۔ ماما عبدالغنی بلوچ، سابقہ یو سی چیئرمین کاٹھور، آپ کی تالیوں میں ماما عبدالغنی۔ معاشرے جہد مسلسل سے وجود پاتے ہیں اور معاشروں میں تبدیلی ہاتھ پر ہاتھ دھرنے سے نہیں آیا کرتے۔ ہمارے معاشرے میں ایسے بہت سے کردار موجود ہیں جنہوں نے اپنے کاوشوں سے معاشرے کو بدلنے میں اپنا کردار بخوبی ادا کیا ہے۔ ایسے کرداروں میں قادر بخش کلمتی سر فہرست ہیں۔ قادر بخش کلمتی وہ شخص ہے جس نے کاروباری رجحان کو فروغ دیا اور ایک کامیاب بزنس مین بن کر معاشرے کی سوچ بدل ڈالی، جس کو فالو کرتے ہوئے ہمارے فارمر حضرات بہت ترقی کر گئے۔ کلمتی برادری کی یہ جو ترقی ہے، اس میں قادر بخش کلمتی کا کردار انتہائی اہم ہے۔ اب آپ کے سامنے اپنے خیالات کا اظہار کرنے کے لیے آ رہے ہیں جناب قادر بخش کلمتی۔ ہمارے اساتذہ پچھلے 20 سالوں سے تعلیمی بہتری کے لیے کوشاں رہے ہیں۔ اسکول کے ایس این ایز، بلڈنگ اور فرنیچر کے لیے مختلف اداروں میں درخواستیں دیتے چلے آ رہے ہیں، مگر نتائج زیرو رہے، کیونکہ ان اداروں میں ہمارا اپنا کوئی نہیں تھا، اس لیے ہماری ضرورت اور درد کو محسوس نہیں کیا گیا۔ مگر آج ہم فخر کے ساتھ کہہ سکتے ہیں کہ ہمارے اپنے اعلیٰ اداروں میں موجود ہیں۔ اس لیے آج ہمارا اسکول میٹرک لیول تک اپ گریڈ ہوا ہے۔ اس کے ایس این ایز بھی منظور ہو چکے ہیں، نئی بلڈنگ بھی بن گئی ہے اور پرانی بلڈنگ کا ٹینڈر بھی منظور ہو چکا ہے۔ فرنیچر کے لیے بھی آرڈر دیے جا چکے ہیں اور کے کیو کوڈ کا مسئلہ بھی حل ہو چکا ہے۔ یہ سب ممکن ہوا ہے سلیم بلوچ کی بدولت۔ اس لیے کہتے ہیں کہ اپنوں کا ہر ادارے میں ہونا ضروری ہے۔ اب آپ کے سامنے تشریف لا رہے ہیں ہمارے اپنے، آپ کے اپنے جناب سلیم بلوچ۔ تالیاں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو بہت مہربان ہے۔ Start with the name of Allah, who is most merciful. چئو تون الله هيڪڙو، وائي ٻي وسار، چئو تون الله هيڪڙو، وائي ٻي وسار، تن ۾ تند تنوار سدا سپرين جي. I am very happy and enthusiastic that the students are organizing our annual program. We thank our teacher for their support and encouragement. ہم اپنے اساتذہ کا شکر گزار ہیں کہ جنہوں نے ہمیں اس قابل سمجھا اور آج کے سالانہ پروگرام کو ہمیں سونپا گیا ہے۔ چونکہ ہم سیکھنے کے مراحل سے گزر رہے ہیں، ہو سکتا ہے کوئی غلطی ہو، جس کی پیشگی معذرت۔ Let me start our program. Though we are Muslim, being a Muslim, we should start our program with Allah's divine word. For reciting Quran, I would like to invite Miss Mina. Please welcome her with your clapping. قرآن شریف کی تلاوت کے لیے اب اسٹیج پر آ رہی ہے مس مینا۔ ہمارے اس سالانہ پروگرام کا اصل مقصد بچوں کے کانفیڈنس کو گرو کرنا ہے، بچوں سے مائک، ڈائس اور آڈینس کے خوف کو ختم کرنا ہے۔ اس لیے ہمارے اساتذہ ہر سال ہم بچوں سے پروگرام کو آرگنائز کراتے ہیں۔ ہم سے کوئی غلطی ہوتی ہے تو اس کی پیشگی معذرت کرتے ہیں۔ The motto of our program is to vanish out the fear of mic and dais. That's why the students of the school are organizing our whole program. May we do mistake, hope you will ignore our mistakes. محمد جا آهن ڪرم ڪيترا، محمد جا آهن ڪرم ڪيترا، ستارا نه ڪيا عرش ڪيترا. Quran is complete code of life. If we act upon it, we will never go wrong. Quran میری قسمت جگانے کو خدا کا نام کافی ہے، میری قسمت جگانے کو خدا کا نام کافی ہے، ہزاروں غم مٹانے کو خدا کا نام کافی ہے۔ یہ تھی مس مرجان، جو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان بیان فرما رہی تھی۔ ماشاءاللہ۔ خدا کا ذکر کرے، ذکر مصطفیٰ نہ کرے، خدا کا ذکر کرے، ذکر مصطفیٰ نہ کرے، ہماری منہ میں ہو ایسی زباں خدا نہ کرے۔ جس محفل میں خدا کے بعد اس کے محبوب کا ذکر نہ ہو، وہ محفل ادھوری ہے۔ اب میں محسن انسانیت، اللہ کے محبوب، خاتم النبیین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شان بیان کرنے کے لیے میں دعوت دیتی ہوں مس زینب کو۔ Please welcome Miss Zainab for presenting our nasheed. We need your attention and support. Please welcome her with your applause, Miss Zainab. ماشاءاللہ، سبحان اللہ، یہ تھی مس زینب، جو کہ پیغمبر اسلام، محسن انسانیت، خاتم النبیین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں نعت شریف پیش کر رہی تھی۔ Prayer is the connection between the servant and his Lord. Prayer is the mirror of heart, and pray, God will help us. دعائیں انسانوں کی زندگیاں بدل ڈالتی ہیں۔ دعائیں انسان اور اس کے رب کے درمیان رابطے کا ذریعہ بن جاتی ہیں۔ مظلوم کی دعائیں اور بددعائیں عرش پر جاتی ہیں۔ اسی لیے ہمیں ہر وقت اللہ کے حضور دعا مانگنا چاہیے اور مظلوم کی بددعاؤں سے بچنا چاہیے۔ اب آپ کے سامنے مس شہزیب ایک دعا پیش کریں گی۔ Please welcome her with the clapping. ہم سب کی دعا ہے کہ اللہ ہمیں زندگی کی ہر موڑ پر کامیابی عطا کرے اور آپ سب یہاں موجود ہیں، مستقبل میں کامیاب ہو کر ملک و قوم کی خدمت کریں گے۔ کلام پاک، حمد، نعت اور دعا کے بعد ہمارے اسکول کی ننھی بچیاں آپ مہمانوں کو اپنے انداز میں ویلکم، خوش آمدید اور مبارکباد کریں گی۔ Welcome. We are so glad to see you here. Relax, enjoy your stay and keep supporting us in future too. We cordially welcome you all. مس بانی بلوچ آپ سب کو ویلکم کرنے کے لیے اسٹیج پر آ رہی ہے۔ تالیاں بجا کر مس بانی کا استقبال کریں۔ Please welcome, we need your encouragement. Please give them a warm welcome. We cordially welcome Sir Shahnawaz Saeed and Adil. پھول یوں ہی نہیں کھلا کرتے، پھول یوں ہی نہیں کھلا کرتے، بیج کو دفن ہونا پڑتا ہے۔ کامیابیاں یوں ہی نہیں ملا کرتے، کامیابیاں یوں ہی نہیں ملا کرتے، کامرانی کے لیے کوشاں رہنا پڑتا ہے۔ یہ ننھے منے بچے اور ہم ملک و قوم کا مستقبل ہیں۔ اگر ہم محنت کریں گے تو اساتذہ اور آپ معززین کی تعلیم ہوگی، تو انشاءاللہ ہم کامیاب ہوں گے۔ Well done, Miss Bani and her team. Well done. سندھ کی سین سے سادگی اور معصومیت، سندھ کی نون سے نصیب اور مقدر، سندھ کی دال سے دوستی اور عہد وفا، سندھ کی ہے سے ہمت اور حوصلہ۔ Sindh is our homeland, Sindhu is our mata, Sindh is our pride, Sindh is our region. Please welcome Miss Bakhtawar Usman on stage. اب آپ کے سامنے اسپیچ کے لیے آ رہی ہے مس بختاور عثمان، جو کہ سندھ کلچر کے بارے میں اپنے خیالات کا اظہار کریں گی۔